Yalla. Haleluya. Haleluya. Yï madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë kì cyäng men. Cyäng Jwøk men-a rebwa dicyäng. Ba gïj me døøj kinni wa lïngwa ki cïjø kì yij wänyi Jwøk. Gïj men dwaddan kinni o ngäbwa dicyäng. Ba gïj me pel ko teg car kì yij bëëd mi wa tyëng-a áyïëy. De wiy ni dwaddi kän ki wör, wör menani, ba wör menyi Marian. En dwaddan kinni o lïngwa kany. Kì bang ka bedi ya mal kì kömi jam bënn, wiy wan, ba pwøj a döggi yïn kì döngí, ki bedi e yï dwøng kì kömi jam bënn, wiy ying-a mal jam bënn møg-a nud kì kömi piny. Pwøj döggi yïn kipe cyäng menani, cyäng men-a ámojø yïn, kipe kinni o cïj yïn, o luggi yïn, o wa pwönyi yïn, o wa nyudhi yïn yöö men-a ba dyër. O rum wan thyew, tyënyø yïn, o yï pïdhø kì rumi wan, kì dhi ngadh mi wan yïn a Jwøng-a nënø. Yëso Krïstø wë. Wiy yï ójyäg-a, wiy yï ókwöm-a yïn, wiy yï óyod-a yïn, kinni ba Jwøk. Yïn a dø kì wan. Yï ba kwäyi kì bër wun wubënn. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Yï madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, dicyäng tin kì møl menani, ya dwaddi köbbi yïn kinni menani ba bøl käjji. Menani ba bøl käjji. Bøl käjji men-a yïnyi Jwøk kiberi. Áwäà, wöddi men-a ápwönyi yan, wöddi men-a ánywag yan áwäà. Wöddi menani, ya köbbi ka pe kwøbbi ngïjø, kipe kwøbbi ji møg-a ba tyëng töng. Tyëng töng møg-a nud kì yïëy, ki keløg yï ba dhanhø ákyel kì kel tyëng töng. Wöddi men-a áwäà ángøli shabaka. De ya köbbi a yi kwøbbi töng. Yïn keløg yï ba nge töng. Ya ca yï köbbi kinni wiy wöddi men-a áwäà lïngi yïn kedi. O yïddi ki gïj men-a köbbi yïn kì Jwøk kì rëjji gøn. De dicyäng, ya köbbi a yi kwøbbi kinni ba bøl käjji. Ba bøl käjji. En a nudd dicyäng tin. Cïï cë men-a mëggi yïn, ba ken ba bøl käjji dicyäng tin. Ba bøli keny-a kunyi yïn. Ba bøli keny-a ágwøgø gïjø men-a cuggi gwøgø kì yïí. Kipe kinni Jwøk kire, i ka di gïj me dwaddi gwøg, da ji me nyuur en bøli gøn. Keny-a ábëën en, keny-a ábëën en, wun bëën kömi piny. Átïngø nyal mal me nying cwøl á Jøn Jal Jwaga. Jøn Jal Jwaga ácwödø kì yij päl. Ba en a kwøng wäny bøli gøn. En a kwøng bëën bøli gøn. Keløg-a jagø nenni kì kömi läw, ka di jagø dwa kì pödh-a ákyel, nyi ca ör ki ji me kedhi bøli gøn. O kej gø lidh. O jammì yod. O jammì pyël. Menani ba gïn me nuddø kì kömi läw. De kì yij wäny Jwøk, jammì da bøli kej gen. O da ji me yï gïn nyi göög gen. Bene gïj menani, en a yï gø kööb yan ki yïn kì kenyani. Ba dyër, kinni ji yinge yi orang. Ji nud me yïgge di kej anan. Da ji me jed ki gï cam gen. Da ji me jedø ki pï me madhø gen. Da ji me jedø ki kej but gen. Pathi pödhe kedø gøn. De gïjø menani, dun-a kömi piny bënn gøn. De ya dwa yï kööb kinni Jwøk ka bënn dwaddi yiel ji, da ji me yï gïn nyi göög gen. Da yï ji me yï gïn nyi göög gen. Kì yij wäny men cwøl á Cäg, ayøl Genesis, Takwin, kwan møg-a nyingi ka da däär 45, kwan møg-a nyingi ka thønh 5 gïdø 8. Da nyel me cwøl á Omed. I kenyani, nyel a nying cwøl wa, nyirang wa kì wäny nyi cwøl á Yoseph, nying gø ki dhø Cøl cwøl á Omed. Omed menani, ngänyi wa, jamm-a cwöb ki bër gøn, ki yöö ámani yi nyimen, ki yöö ángeew wäg yi nyimen, ki rum møg-a be nud kinni en dwaddi näg. De, kì kunani keny-a áwädhi Pödhi Rïp, ka kej ocwöbø kì kömi piny. Áyod kinni paanani, paani keri gøn en a di ki cam me nud. Ka nyimen obëën, e kej um cäg ki run áryew. E døng-a run pyär wïj da áryøw. Kej um cäg. Yäng um cäg. O kej um cäg. Yäng ábï. Wun ábï yøw thum. O kej áluny ki cäg. O kej menani ka cäg en, ábëëd kinni da run ábïj me nudd-a bøl gen, me ba run mø kej. Keny-a áyod yi Yoseph kinni nyimen ábï, aköbbi gïn kinni, wun, wu ku rumø kì yij gïj men-a ágöggu yan a räj. Kipe kinni, yan, ya ör-a bøl wun yi Jwøk. Ya gïn-a áköbbi nyimen. Ba kinni, ba Jwøk kere, en a ör-a yan bøl wun. Kipe kinni, o wun, wu køny en. Kipe kinni, o wun, wu nëngi en, ki gïg cam, me cam wun, o wu nëngi en, ki keny me buddi wun, ki keny me bëëdø wun. Bene gïjø men-a ákwøbbi Yoseph, kinni men-a pathi wun a ör yan kenyani, pathi wun a kääli yan pödh menani, pathi wun a kääli yan yi law menani, de ba Jwøk kere, en a kääli yan kenyani. O ya kääl en, e gïjø men-a dø kì pyëw gøn. Ba kinni o wun, wu køny en. Keløg kwøb møg, okääl wa, ka ge wum wa, ki jammì møg-a gøøg-a dicengtin kì yij pödh-a miya. Da ji ma ying pödh rïp. Da ji ma dhwödhø kì pödhe, kì räj men-a ácwöbø kì yij pödh-a miya, ka ji møgani, kedhe myër mø kömi läbø. Ka ge ta yi kömi läbø. Kì käjj-a kedhi ge bënn-a bän. Keløg ge ka Europa, walà ge ka America, walà ge ka Asia, walà ge ka Australia, walà ge ka duwal møg Africa. Gaarad mø kömi läbø bënn, käjj-a kedhø yi ji. Ábëëdø ji møg-a kedhi käjji ni anan. Kì yij räj menani wa en. A nenni kinni, gen dicengtin, gen a køny nyimi gen, a køny käl gen, a køny mëgg gen, a køny wëgg gen, a køny ji møg-a nudø a ba ji møg-a dwaddi kønyø. Gen a yethi ge ywøng kinni ji møgani ge dwaddi kønyø kì yï gen. Gwøg menani ya ca yï köbbi yïn a dhanhø men-a nudø keny-a áwädhi yïn. Path-a wäg kedi gøn. De yïn a dhanhø keny men-a áwädhi yïn ba keny-a di yïn anan men-a lwäng yïn ni kunyø. Da jammì kunyø mø nudø kì yï, me cugø ki kunyø yïn. Ya ca yï köbbi kinni, yï kïdhi keny ni yi Jwøk, kipe kinni da ji, me dwaddi kinni ge kønyø yi Jwøk kì ri. Bene gïjø men-a nud, a ba cïjø, men-a nudø kì yij wänyi mi ceg men. Kì gïjø menani, ca nyudhø, kinni men-a Jwøk kire. Jwøk kire, en a kööbø. Jwøk kire, en a nyudh. Jwøk kire, en a nyi göög. Jwøk ka di gïj me dwaddi gwøg, nyi ca ödø, nyi ca ör, ki ji mødi bøl gøn. Anan, ya dwaddi yï cïjø, yïn a ómya, yïn a nyimya. Kì kenyani di yïn anan. Kì kunyø men-a nyi kunyø yïn anan. Kì wïn møg-a ngeny anan. Ji møg-a podi yïn kì wïn. Men ca gøny tung, men ca gøny tung, men ca gøny tung. Ka pyëwe cigg olïng, kinni, ka tïng wïnø yïn. Gïjø men-a bï a lïngø yïn teth. A rømø yïn kì ba mø lïng yïn. Ba kwøbbi jaad. Ba kwøbbi kinni dhanhø da køny. Gïjø menani, en a nudø ngänyi yïn. Kinni wïn men-a göjji en. Bong wud me kääl kinni, da gïj ma gwøg yi Jwøk. De wud men-a okääl kinni, da dhanhø me dhäl räm, da dhanhø me dwaddi køny, da dhanhø ma göög di, da dhanhø ma göög di, ba kinni yïn a pïr. Yïn a dwaddi kinni yï kuny kì kenyani. Ka kì kenyani, gïjø me ócuggi bëëd mal kì yij bëëdø mi, kinni yï pïdhi ki pïdh me dwøng carø. Cyäng ákyel, me megø köög kinni, yïn mal Jwøk yï ókwäjji Jwøk ki bera. Kipe kinni, tyela ákwöd, e cungi mal. Kipe kinni, gwøg gïr, kipe ji mø dwa køny ge ngeny. Ji mø dwa køny ge ngeny. De gïn-a áyïëy en ba kinni ca kedh be gwøg. O göögø, o saad møg-a med en. O yïddi yöm ókuny en. De gïn-a ácwöb ba kinni, tyel gøn, ágöög ma kwöd. Tyel møgani kwöd ka nying ngø, ka nying kinni en, da gïn me dwaddi gwøgø. Da jammì me cedi. O cyäng ma pög ya, ya kööb thyew kinni, wu, kì wänyi Jwøk ca kwøb kinni wu gërø ki ød. Ød møgani wu ko bëëdø kïdhi gen. O kwøb møgani gen a kwøb yan kinni, per gø teg, o yï kwäjji Jwøk, ki ber ngäji. Yï kwäjji Jwøk ki beri, gul wun, ba gïj me per gø teg. Joseph, ayøl omed, gïn-a ákwøb e nyimen, e kwan gen ba 12, ki man gen, ki nywøl gen. Ba kinni wun, ya ca wu köög kinni kedh wun. Ka wïy ákääl wun. Kedh wun, ka wu bï wun. Kipe kinni käj ádöng-a run ábïj. Kì kenyani ka kwøb møgani, gø kwøb en, e pyëw gøn da kunyø, e pyëw gøn da ngïjø, kinni bene bøl keny-a ákääl, a we, bene fursa mi gøn. Bene chance mi gøn men-a mëggi Jwøk, kinni o en, o kì bøl kenyani, o göögø ki gïndøj, ki bera nyimen. Ya ca yï kööb yïn a dhanhø me nud kì kenyani, keny-a di yïn. Ba dyër, ba pïdh me dwøng. Ba dyër, ba orang me dwøng car. De dwa yï kööb kinni, yï dwa de yïëy kinni, Jwøk kire ka göög ge gï piny, da ji me nyi ören bøl gøn. Keløg da gïn da gwøg Jwøk kì pwönyi mi wänyi Jwøk kì kenyani. Da gïn me nyi kwöngø en ki gwøgø mødi. Menani, ba bøl kej mi men-a mëggi yïn kì Jwøk. Kì yij wänyi mi Khuruj, ayøl cwøl-a kedh ki dhø Cøl, ákyel, da tyëng-a männi møg-a kì kenyani me ba nywøl Ibraniyat. Gen, ge dïdø ki gwøg mi ge gøggi ba ji me ba gämi, ge kïdhi ødgwed mi tyëng-a nyi gøggi ba gämi mi ji. Keny-a kïdh ge ødgwed menani, ge pwöny, ge dïdø ki gwøg, men-a ba gwøg mi gämi. Oni, ge ba Ibraniya, ge ba o jur gen cwøl-a Ibrani. Bene gen. Kì kenyani, e ge ying-a yi yø ryath. Gen a cingi gen nyi pödhi ji piny, ji nyi pödhi piny cingi gen. Gen a ba gayath. Kì kenyani, cigg-a kääl mal, kinni da jur megø me nud, o jur menani, ji møg-a jyäägø, ge dwaddi kinni jur menani, yïddi yöö me nwöng kwan gen, yïddi yöö me nääg gen, de cigg møg-a kääl wøg ba kinni, ge ba pödh be nääg wïj ákyel. Ge ba pödh be nääg wïj ákyel, kinni rïp. Kömi ge ba pär tyel ákyel. De gïjø men-a gwøg, ba kinni møg-a ba jøg cwøw, yïddi gwøg møg gen ácyëëg. Møg-a ba jøg cwøw, yïddi gwøg møg gen ácyëëg. O men-a áyïddi ki gwøg me gwøg en, gwøg men-a áyod en, pathi gwøg me yi oyïddi en ki gïïpiny me døøj. Gwøg meni ba gwøg pïddi, nyi bï e dël gøn pïddi car ka dwöög en gøl gøn. O gïj men-a kääl-a thyew, ba røm ki jammì møg-a dwaddi kì yij gøl gøn. Men dääg gen, ba kinni, ji møg-a lwöngø yi nywöm, ji møg-a lwöngø yi, kinni ge kedh-a yethi pëën. Cigg-a kääl mal, kinni møg-a ba nywøl gen, møg-a nywøl gen, møg-a ba o män, wïy gen, ka møg-a ba yag cwøw, nääg gen. O kwøb møgani, ge kääl wøg a ädh mi pödhani, o tyëng øryath áköbb, tyëng-a ying øryath, a cingi gen nyi pödhi piny, ge köbbø kinni, keløg nyanyi Israil óbï e dwaddi pödhi piny, lidhu en. Keløg pödhi piny ba ngan jal a pödhi piny, nägu ngan jal menani. Nya nyathi men-a lö lidhø wun, ka kungo, ka lidhu en, e mey gøn um gø amir. Kì bøl kenyani, nya nyalani, ka nge yud ba nya nyal jal, nägu wen. O keny-a cyew en, oyud en, e nya wär gøn um thøø. Keløg oyud ba nyan dhaj, ka wïy wen. E ba kinni, bene yöö men-a dhurgø jur meni piny, o møg-a ba o män, ge göög gen, e ge ba män tyëng pödhi rïj menani, o kì kenyani, o jur menani läny, jur menani äj kì pac menani. De gïn-a ácwöb, ba kinni, o ni áyodø gen kinni gïn-a dwa gwøøg gen, göög a jur gen. Kì kenyani, pëthi ge cïb gen, kinni gïjø menani ba cugø ge gwøøg yï gen. Ya nywøl nyimi gen, ya cwøw, ba cugø ki nägø gen. Cigg-a röth átur gen. Kì kenyani, ca yodø yïn kinni, da gïn raj me dwa kïdhi gwøøg ngat män, de Jwøk kire da ji ma kïdhe kunani, keny-a gwøg gïn raj. Wë yï ör Jwøk, wë yï ör Jwøk, o yï obëëd yï ba dhanhø men ocung raj, kì kenyani keny-a di raj me dwa cwöbø ki beri ji. Anan, nyige, nyimiye, tyëng käle, kì yij taay men-a taay yien. Ba orang me dwøng-a pädhi kömi gen, o menani, ba thøø ki ber gen, nywøl ki kwøb-a gwed. Ba orang me dwøng-a pädhi kömi ji. De ya dwa yï kööbø kinni, men ba bøl keny-a kuny yïn. Men ba bøl keny-a kuny yïn. Men ba bøl keny-a di yïn anan. Ba bøl keny-a kuny yïn, kipe kinni yï kääl mal Jwøk kì bøl kenyani. Keløg kuny-a mi, ba gï cam-a muuj yïn. Keløg kuny-a mi, ba rum-a muuj yïn. Keløg kuny-a mi, ba yadh-a muuj yïn. Gïn-a cugø kuny-a kì yïí, kì bøl kenyani. Ya ca yï kööb kinni, kuny-a men-a ying yï yien, ákääl-a Jwøk ka ber bøl kenyani. Keny-a di yïn anan, yï kïdhi mal, yï kïdhi kenyani Jwøk kipe kinni, o yïn yï kuny. Kipe kinni, tyëng män møg ge ba gäm. Gämi ba kyel, ka bëëd ge ngeny kwøb kinni ge ba gäm. Tyëng män møgani, e gen ge ba gäm. Raj møg-a dwa pädhi kömi ji, kömi jur bënn gøn. Gen a göög, kipe kinni, o raj møgani, jug gen, ni ka göög yi nywøl Cøl me gïr dicyängtïn. Kì yij jamm-a göög gen, a køny gen dicyängtïn, ji møg-a ying Khartoum. Menani, ba wëy ni keddi gøn, wëy kuny kinni, ji møgani, ge ba cugø rang, o wøn wø nut. O ni, ge yïëy kinni, o wøn wu ba gäm, ba cugø bëëd kinni, nywøl thøø a cing wøn. O nywøl møgani ba nywøl jur møgøn. Ge bäny thøø men ni bäny gen. Bene gïn-a lwøng ge ki gwøg. Menani, gïni gwøøg gen, e ge wuodh kajini. Ya ku yöö ba ngø ying cingi, ya ku yöö ba ngø ying yij rumi, de ya dwa yï köbbi kinni, da ji me nud anan, ba jur wun, Ba tyëng käl wun, me di da gïjø me tegø kì kömi gen. Menani ba bøli keny-a álwöng-a yïn ki kunyi. Kipe kinni wänyi Jwøk ca kwøb kinni Jwøk nyi ca tïng mal ki ji. Yï tïng mal Jwøk kipe kì yï kunyi. Ki dyër ba dël mi en a yi göggi Jwøk. Dël menani ónënø ca kwøb yï óköbbi dël menani kinni yï dhäär. Men-a yï pit. Yï dhäär. Yï dhäär, yï dwaddi päädhø. Ya dwa yï köög kinni, cyäddi ki tegø kì yï Jwøk. Kì bøli kenyani, yï ónëngi Jwøk ki tegø, ka gwøg men-a ácïb Jwøk ki beri, ópädhi ki yöö men dwaddø yi en. Kì yï kwøbbi bøli keji, kinni men ba bøli keji. Kì menani ba bøli keji. Da nyan me cwøl-a Estir. Estir a wädhi yij law, kì yij pödh, me pathi pödhi gen. Ni ka wädhi ómed. Ni ka wädhi ómed. Yij law, kì yij pödh, me pathi pödhi gen. Estir thyew, a wädhi yij law, kì yij pödh, me pathi pödhi gen. E wum wädhi yij law menani. Akøri bï mal. Møg-a nyi wör kinni akøri nudd ge ceth. Akøri nudd ge ceth. Akøri bï mal kunani. E Estir wum wädhi law. O kwøb møgani, ge nywagø yan kì twön-a røm men-a ágwøg wa kì dwäd møg-a pödh. Ka wänhi Estir yij law. Ka akøri óbëëd mal. Akøri møgani, path akøri møg-a thø gøl gen. De ba akøri mi jur ki bënn gøn. O akøri ni ba kinni jur ki bënn, cigg møg-a kääl wäg. Ba kinni jur menani, näg gen bënn, kì yom 31, kì shahr 3. Bene cyäng men-a ácïb, kinni dhanhø men-a ba Yahudi, kì yom 31 shahr 3. Ba kinni näg. Ka jammì gøn kwany gen. Näg gen ka jammì gø kwany. Kì kenyani, Estir, kì bøli kenyani, en a yï gø gø Jwøk, kipe kinni oraj møgani, gø cungi en, kipe kinni othøø menani, cungi en. Kì lidh møgani. Estir, keny-a áwädhi en yij law. E ying-a yij law, akøri ábï, akøri møgani pädhi kömi jur gen. Kì bøli kenyani, law gøn. Law gø menani, ágöggi ba law, ma kønyi ji møgen, møg-a dwaddi näg. Ya dwa yï köög kinni, law men-a ying yï en. Ya ku yöö law mi ba ngø, a law mi ba ya law me bëëdi. De law men-a ying yï. Law ka muuj yi Jwøk. Law nyi muuj yi Jwøk kipe kinni, o yïn yï kuny. Tegø men-a ámëggi Jwøk, tegø menani, path tegø me cwöl cyën kömi ji. Path tegø me lam ji, me lam ji thøø. Path tegø me lam ki jammì ri ji. Bong cyën me dwaddi kinni cwöl yïn kömi dhanhø. Yïn a dhanhø men-a ánëngi Jwøk ki tegø. Tegø men-a ámëggi Jwøk, ba tegø me cwöl gyëdh kömi nywøl, kömi ji møgí. Yïn a dhanhø men-a lebi di gyëdh. Yïn a dhanhø men-a yïddi tegø, tegø menani. Ba tegø me cwöl gyëdh kömi ji. Keløg lebi dwaddi kän wäg ki kwøbbi cyën. O yï ba dhanhø me dwøng kì keny-a di yïn. Kwøbbi cyën menani, path gen a dwaddi kinni ge käl ki lebi, kipe kinni yï ba wïy, kipe kinni yï ba mey. Yïn a dwaddi kinni kwøbbi käl lebi, bene ba kwøbbi gyëdh. Kipe da ji me dwaddi gyëdh. Ji me dwaddi gyëdh, men nyodhi kinni bong gyëdh kì kömi gen, de gyëdh dwaddi käl kömi gen, o gyëdh møgani, lebi ba kyel, kì kel jammì møg-a göög Jwøk, men cwöl gyëdh kömi ji. Law mi, law men-a ying yï en. Ya ku yöö law yi ba, law yi kït gø nying cwøl á ngø. Law yi gögg-a keny ngø. De, ya dwa yï köög kinni law ni. Keny-a ámëggi yï Jwøk. Bene bøli keny-a ágöggi law ni en. Da ji me dwaddi køny. Ni mi ka bëëd nudd cyängtïn kinni da ji Joda Shamaliya. Da ji Räng. Da ji Puløj, da ji yethi keem møg-a, yethi kyel møg-a kïdhi gen, nyi ci a kwøb-a kì käny ni ba kyel, käny ni pathi keem. Käny ni ba kyel, kipe yagani, yag-a gø kyel møgani, menani bene ji gen møg-a yï ge lug gen. Møgani ba kyel, ji ying yeth kyel di cyängtïn. Lawi, tegø men-a mëggi yïn, bene tegø menani en a køny ji møgani. Keløg yï ba muhafaz, muhafaz mi Mäny. Mäny en a cyäg ki Sudan. Ki bøl kenyani, ba bøl keny-a kunyø yïn ki ji. Kipe kinni, da ji, me ba ji, me ngäny wøw kinni yïn yï ba jang gen, yï ba muhafaz mi gen. Keløg yï ba wali, yï ba wali mi gen. Ki bøl kenyani, lawi. Bene bøl keny-a göög lawi gïn a wøng law. O nyø thønh mø a käl cyän, a käl ngäji. O yod gen kinni, a ngø wøng law. Law ba kuny, law ba yiel ji, law ba göög yi gïn døj, law ba kong ji, law ba kway ji. Law ba kinni o ji nen gen. Law ba kinni o ji yïd ki gwøg. Law ba yieb yiedhi ji, ba twar yiedhi ji. Ki bøl käjni ka göög gwøng ni yi yïn. Keløg yï ba muhafaz mi mäny. Ki bøl käjni ka göög yi yïn. O thønh mø a käl ngäji. Ciggi ka yod kinni, ki dyër, da jagø mi wøn. Da jagø mi wøn. Cyäng ákyel da wur ma wur nyan thïn, ma köög kinni, wede köön, paje myër, paje ger wede jag. Ki bøl kenyani, da yag ma göög ki per kinni, o paani ni gø gwøg gen. Ka gwøg gen, gwøg ba wur. Di cyängtïn, paani ni, o cugø ki gwøgø yi, ka gwøg yï ba keny me pegø ji, ka ji yielø yïn, ka yï cegø yagani, ka yï cegø oni, ki wur, mø ba ngïj yï mi gwøg men-a gwøgø yïn. Lawi sir kenyani, wu ji møg-a ying, e ji mïri mi jub kenyani. Law men-a mëggu Jwøk, law menani bene bøl keny-a göög gen. Law menani bene bøl keny-a göög gen, keny-a de ji marang. Bene keny-a nyi göög law. Law, tegø menani, ba tegø me yiel ji. Ba tegø me yiel ji. Bene gïn dwaddi yï kwøb. Ki kwøb e sir kenyani. Tegø pathi mac kedø gøn. Tegø pathi lødh men-a cäng ji. Tegø pathi ngyëny kedø gen. Tegø cäng-a kwøb, møg-a käl lebi, kwøb møgani, ri ge da tegø. Keløg ji nenni dhøggi, ji nenni cwaggi kinni de ngat-a kwøb a ngø. O de ngat-a ba löggi en. O de ngat-a ba kööb en, de ji nenni ngat kinni ngat-a kööb. O ji kedhi be gwøg gïn dwaddi gwøg. Menani ba teg. Keløg yï keny men-a ber kinni o yï muuj ki tawjihat, men-a kømmi dhø bwöny. Yï muuj ki kwøb, o møg-a muuj yïn. Møg-a ying yï. Ki bøl kenyani. Ji ca kedh bøl gen, ka gïn døj me cu gwøgø, ji ca gwøg ki ceth. Kì bang møg-a lïng gen kì lebi. Estir, en a göögø kinni, o leny menani, o thøø menani, cung en. O rang men dwa ke be pädhi kömi ji, cung en. Kì yethi myër mø kömi läb, da ji me nyi cwøl gen, e ba ji yethi piny. Ji mø nyi kömi gen, ji mø nyi ge ba sir. Gïj men nyi gwøgø gen ba kinni ge kedhi gen, keny-a de da kwøb ma lïng, e ba gïj men raj me dwa ke be cwöb, o ge kedhi gen, o tha kwøb me yeb gen døøj, ka o tha kwøb me yab døøj, o ge bï gen, ge dwöög yi jam gen, dha men-a cing teg, o ge köbbi gen kinni, gïn-a gø, gïn dwa ke be cwöb, cwöbani, o cwöb bøl keny-a ni, o ji mø gwøg gwøng ni ba ken, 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 ken. Ka o møgani wäthi jang gen, o jang gen muujø ki kwøb, kinni kedhi paanani, keløg pac menani ceg-a mak, o yag-a paanani dwa gwøg ki rac, o ge mak. Kì kenyani, ngan-a ba sir, ngan-a ji møg-a ba yiedhi piny, ba ji me køny ji møg-a yïge di tegø, ki be kinni, o nying ge yieb gen, ge køny, ge yieb nying ji møg-a yïge di tegø, møg-a ba nëën, møg-a nying ge ba wäthi käjj-a läw, ka dwöög gen ge ca kän ki kwøb, o kwøb møgani, wiye en, o käbbe ki cigg, o käbbe ki kwøb kinni, kedhi be yiel gïni, kedhi be jwøk jø, jwøk gïnani, jwøk thøø menani. Kì kenyani, ba kinni, yïn, yï göög, ki ber lawi. O bene gïj menani, Estir gïn-a gwøg en, a göög kinni, cigg mø a käl mal, ba kinni cigg mø ni gø kew en, a käl mal ki cigg møg, kì ka wäny menani, ka gø gwed en, ka wäny menani, ka kedhi yï ji, ji mø dwa näg, a yod gen kinni, da tegø meng mø lunyi bënn thyew, tegø Jwøk. Men ba gïn-a köbbi yïn, yïn dha men-a ki en kì lany kenyani. Ka kwäj yïn ki ber ji mø cingi di tegø. Yï dwa kwäjji yï ngäny wøw. Kinni jwøng-a yïe kwäjji. Jwøng ni en a kööbø kinni, e ji møg-a jyääg-a, e pëdhi gen kì yï gøn, e wadø ki wøl, e pärø ki wøl, e gønyi e løgø en, tung-a dwaddi en. Tung-a dwaddi en. Ba gïj me per gø tegø kinni yïn kere tegø men-a di yï ti cyängtïn, wiy tegø menani göög-a yïn ki pa køny ji. Tegø menani, pathi tegø me kääri yïn. Pathi teg mi kääri. Kääri ba ji. Kär mi ba ji møg-a køny yïn. Kär mi ba ji møg-a yï ngäny gen kinni gø køny yi yïn. Kär mi ba ji møg-a ngäny wøw kinni per gen tegø kì yï. Kär mi pathi ngyëny møg-a mïdhi yi bëng. Kär mi pathi määj men-a ying cinggi. De kär mi ba ji møg-a korø yïn ki määj møgani. Kär mi ba ji møg-a nyudhø yïn ki kwøb møg-a kor gen kì dharac. Gen ba kär mi. De yï ógöög ki ber møgani. Áyïëy yïn. Cøl da ágäy me dwøng kì rec gøn. Ágäy dwøng car. Ji thyew yï ki pang gen. De wu ca kwøbbi kinni e da kwöng Cøl me ba läny. O anan, wu ca wur ki wur. Kinni wur me kööb yi ji Áwang. Ji ma bëëd, keny-a bëëd gen. Ge bëëd ba ji me nyi gen ji ki cäng. Ba ji me nyi kor ji kì ka thon nyi cet gen. Ka thon møg-a dwaddi mul pwäj nyi cet gen. Keny-a kedhi gen kì kömi läb, a cäg gen ki wur. E wur møgani ba ngïji kinni ge bëëde ba ji me per ji tegø kì yï gen. Dicyäng wur ji ni gen a cøng-a wun. O anan da ji me nud me rang. O wun, wu ca wur ji. E di wudø ba göögu ki jammì thyew. O wun lunyi cäg ki wur, cyäng megø. Wudø a ba göög wun ki jammì. Me døji. O jammì møgani, o a cäg, gø cyäg gen ki cäg me dø car. E ki cäg a wun. Ki be ba cuggi bëëd, kinni yïn, e yingi law anan, yï ca cøng ki wur ji, me tøg kömi läb, o ge göög ki jammì me døji. O anan, da ji me dwa göög ki jammì me døji. O ba yïn, a cuggi gen ki göög. Ma dhwödhi man ka yï göög thyew. O yï lunyi cäg ki wur. De køl o yï ba göög, men nyodhi kinni yï ca cøng ki wur men ni nenan. O kwari, o lunyi bënn ba wur ni o dø cøng kedi. Ki kenyani, bong gïn døj ma gwøg yïn. Yï ca läny. Ki be yï cuggi ba läny. Ba gïn døj men-a gwøgø yïn. Ba gïn døj men-a gwøgø yïn. Da rac ma cwöbbe kì pac ma cwøll-a Rom. Rac møgani, gïn-a gwøg yi rac menani kì paanani. Ädh men-a ying pac menani, ákööb kinni, tyëng Yahud bënn, dhanhø men-a ngäny-a wøw kì ri gøn, nying gøn cwøll-a Yahud, jur gen ba Yahud, ba dwaddi yan kì Rom keny. Ba dwaddi yan kì Rom kenyani. Wiy døøg pwødh gen. E kì bøl kenyani, ábëëd da nyel megø, me ba jal løg, ba jal kär, ba rajul al amal. Ni ka bëëd kindi cängtin, da sayyidat al amal, kì rijal al amal. Ba tajir, ba jal løg. O ba wëy Yahud. Ka lïnge kinni o kwøb mø kääl wäg. Á ngø gwøg gen, ba kinni ádhudhø kì paanani. Áka pwødh gen. Ka kedhi pwødh gen, ákedhi pac megø. Käng-a ábëën wuth pa gen. Ákedhi pac megø, me nying gø cwøll-a Korinthus. Wänyi rang kinni wänyi-a gwed Pøøl, e gwed tyëng Korinthus ryeew wäj, walà wänyi-a kwøng-a gwed Pøøl, e gwed tyëng Korinthus. I keny-a áwädhi paanani, i ka en ábëëd yïddi akal, mø nudd-a pac menani. En ábëëd yïddi akal, mø nudd-a pac menani. O kal menani, da keny me laajø, me nyi kïdhi jammì, ba jammì løg møgøn. Áwädhi paanani. I Pøøl, kì paan-a kedhi be pwöny, álunyi cet kunani. Pøøl álunyi cet. Ba lidh wen. Jalni ácyëdd-a Rom. Keny-a ácyëddi, áwänhø pany me cwøl-a Korinthus. Kì Korinthus menani, yïdda ød me nyi cungo jammì løg gen, makhzan. Kì kenyani, yïdda kal kì pany menani, kal me dwøng. Me nyi kidhi jammì løg møgøn. Ama ngäny wa ken tyëng-a nyi lug, nyi bëyyi kì da makhazin, nyi bëyyi da piny me dwøng, nyi bëyyi da käjj-a bëëd gen. Kipe ken da ji me göögø cing gen. E jalani be anøw, yïdda kal me nuddø yi pan cwøl-a Korinthus. Pøøl kere, álunyi ki cyed yi pan dyen. E keny-a áwänhø Korinthus, jal áyud en, e bï e käl Rom. Á ngø ágwøg Pøøl? Ákedhi yï gøn, kipe ba wa jur gen, ka köbbi en, kinni ya cyed kì kun-a ácyëddi yan. De ø anan, keny me pëggi yan bøgøn. Anan, keny me pëggi yan bøgøn. De keløg da keny me cwøl-a pëggi budi, o ya bï ya, o ya pëggi budi. Thyew ya ba dha me nyi göög ki gwøg cing. Ka jalani oyïëy, ka Pøøl kääl-a gøl gøn, ka Pøøl oyïddi ki keny bëëd en, ka Pøøl oyïddi ki gwøg keny me göög en. Áyïddi ki keny me göög en ki cing gøn. Kì kenyani, ci áyod yïn kinni, gïn-a ágöög Rom, ba gïn me raaj. Ácyed ji. De ágöög ba gïn me døøj kipe Pøøl. Kipe Pøøl áyïddi ki keny-a men-a ápwönyø ji ki kwøbbi Jwøk, áyïddi ki keny-a køny gø ri gøn. Menani, Jwøk nyi ca öddi ji, nyi ca ör ki ji kì bøli ji. Ya ca yï köög kinni, keløg cingi da gwøg, ji møg-a bï anan, ji møgani ge dwaddi kønyø kì yïí. Kønyi gen ki gwøg, me cugø ki gwøgø gen. Bene, gïjø men-a nyudhø kinni kidyër, yï ör yi Jwøk bøli jini, yï ör Jwøk yï ba dha me tøri bøli jini, yï ör Jwøk yï ba dumi ki bër gen. Yeb yïdhi gen, tøri yïdhi gen. Göögø ki bër gen. Gwøg men-a keny-a gwøgø yïn, nyingi Jwøk ólej. Nyingi Jwøk ólej. Ka yï óyod gen kinni, yï ba wa pödhø ki dyër, yï ba nya pödhø ki dyër. Kì bang gïn men-a gwøgø yïn. Ka yï gø óyod gen kinni, ki dyër, ba jal pödhø megø. De wur-a ba jur, o anan, ki nying kinni wur-a ba jur, ágöggi ma kønyi yïn. Yebe, Bulus kenyani, Akella ba wa Yahud. O Pøøl ba wa Yahud thyew. Ge rëbø kì ri nying Yahud. Ri ge kønyø gen kì ri nying Yahud. Wa nyal wa dø kö kinni, kì yij wör mi gøn, kinni log kì bëëd yi wëy, e yïn ótyëm. Keløg ji, keløg yuu kär, jø órëb. E wör ma wör wëny a lwet. Dhanhø ma bëëd yï da kär. O dhanhø men-a yie bøgø ki bong gï piny kì yie. Dhanhø men-a dhäl kønyø kì yie. A dhäl ki kuny. E ngan yï di gï piny. Ngan a bëëd e cinggø jaat. A møng gï piny kì yie. O menani ba waddi gen, o waddi gen men-a cing gø thij. Á ngø gwøg en. Yï gø köbb en, yï gø cïj en, yï gø lugge ki wör kinni, bëëd yi wëy ni mi ótyëm dhäl løw. Keny-a løg, keløg yuu kär. Ma jø nywag. Kì kenyini. Ba wudø ki beri. E ba ywøg yij. Kinni waddi, wat mi ngäny wøw, kinni da gï piny me nuddø kì cingi. De dhäl ki kønyø kì yïí. Menani ba mïddi pyëw. Ya ca yï köbbi kinni, yï da yöö me kunyi yïn. Yï da yöö me kunyi yïn. Yï da yöö me kunyi yïn. Kuny, kipe ken bene bøl kejji. Kuny, kipe kene bøl, bene bøl kejji. Møg-a ákwøb-a nana, ge yi wänyi me gwøøg tyëng wödø, 20, kwan mø nyøthøn 2, 1 gït 2. Ya kööb-a dïngø, ya köög kinni, men ba bøl kejji. Menani ba bøl kejji. Men gïn-a yij gø köbbi yan. Men ba time. De gïj men-a dwaddi yï köbbi, kinni yï dwaddi yïëy, kinni yï göög yi Jwøk. Wiy wör menani, lïngi wa, ba wör me köbbi thyew kì yij cïj. Gwøga, nyinge cula Yëso. Kwey ki yøm ba dege. Mac ki ba mødhe. Beni jwøga nyiro. Wor limi ki wor. Ki nyimie. Nyamu jwøk. Cwøl olïng. Yï bong teg. Ki teg mi ni gwøg. Nwaga yuma lian ma yïn a yedi teg. Yï cwøl a lwøng a kuny, kere teg men-a kali gwøg. Amani teg. Kì ri kunyu thyew. Kì bøl ka ji men-a kunyi yïn. Da ji me cwø kønyø yï, ka ji møgø ni, ge olwøngø e kunyi ki ji møg-a ákyel. Da megø cwø kønyø yï ki gïn cam, men-a cwøl-a ákunyi. De da megø cwø kønyø yï ki gwøg. Ka kì gwøg menani, ji møg-a ákyel, ca lwøngø en ki køny. En a ko, en a nuddø kenyini, kinni Pøøl ákedh-a be gwøg kì cingø janani, ka e göögø, ka e cwäjji ki ød. Ka ød møgani, ge ngew wøk. Ød møgani ka ngew wøk, ka känni ki nginy. Nginy møgani, Pøøl yij gø køny en, ka ji møg-a ákyel møg-a ceth kì bang gø thyew, a köbbi en kinni, yan, ji møg-a ceth ki yan, ge køny yan ka cinga, gwøg cinga møgani. Kì kenyini, ca kwøbbi kì kenyini, kinni, yï cugø ki kunyø ki dhanhø. Dhanhø meni ka kønyi kì yïn. Kunyø menani, wiye dhanhø menani, o kunyø ki ji møg-a ákyel. Kì yij di käl. Møge, da ji me nud. Me cugø ki kønyø yïe, ka ji møgani, kì yij kuny men-a kønywa gen. Ka yij ge lwønge ki køny, ka ji møg-a ákyel, lwøngø gen ki køny. O bene gïj menani, en a gwøg yi Akela kì kenyini. Akela, Pøøl a kønyi en, a yïbe ki yöm a göögø en, jammì Pøøl møg-a gwøg yi Pøøl gø ngew en, Pøøl a yïde ki jammì me nuddø kì cing gøn, Pøøl a lwøng køny ri gøn, a lwøng køny ji møg-a ákyel. Kelø yï ba dhanhø me kunyø ki ji, ya dwaddi yï köög kinni kuny ba kääd a yøw kì keny. Da køny me køny ji yïn, o yï ge køny gen. Da køny me køny ji yïn, o ji ni gø køny kì ji møg-a ákyel. De yïn yï kuny a dï ngø? Kuny men-a dwøng car o dwaddi yï köbbi. Kuny men-a okän ki yömø kì yij bëëd mi. Ba kuny men-a wiy ji møgani. Kinni o yï gen lwønge ki køny. Kì gïj men-a køny ge yïn. O ji møgani, ge lwønge ji møg-a ákyel lwønge ki køny. Ji løg yïn ge ba ji me cuggi ki køny. Ji ge løg yïn, e ge ba ji me cuggi ji møg-a ákyel ki køny. Gïj menani, keløg ogwøg yïn, ba gïj me døøj a gwøg yïn, o ki dyër. Nyingi Jwøk ba møg-a olej. Ba møg-a olej o kì gwøg menani. Ba gïj me per gø teg car. Ba gïj me per teg. Kinni óyïëy ki men ba bøli keny-a kuj yïn. Men ba bøli keny-a kuj yïn. Men ba bøli keji. Men ba bøli keji. Kì yij wänyi mi Jøn, da nyien-a cwøl á Jøn, dhanhø ákyel kì kelli bang Yëso. En, e bëëd e kam gen da nywag ki jang ókwër. O jang ókwër menani ba dhanhø me man Yëso Krïstø wë. Lidh. Jøn, jang ókwër ceg-a man en. Jøn, jalpwöny mi gø ceg-a manø e jang ókwër. O Jøn, jang ókwër menani, nuti gwøg en ba ngäd mänhø mee. Nuti kwany en ba ngäd mänhø mee. Mänhø menani men-a nud. Gø ólwäng en ki däm. Kinni mänhø menani ying-a kam gen jalpwöny mi á. Mänhø menani ba ying kam ki yan. Ábëëd nøw. Nuti kipe ki mänhø ki dhanhø menani. Dhanhø men-a man jalpwöny mee. Kì cyäng-a mag Yëso. E jøgani, jang ókwër menani. Ki bang ka bëëd kinni Jøn kam gen da lwöbø, kam gen da wør kì ri gen. Ábëëd ba dhanhø ma ying ma bëëd nuti kì kej gøny, nuti lwäng ki maag. Kì kenyani, ca yï ge köbbe kere, dicyängtïn kì kömi läb. Ji møg-a nuti kömi läb. Ni mi ka bëëd wäd Cøl dicyängtïn ki nywøn Cøl. Møg-a ying mïri. Men cwølle ba SPLA. Men cwølle ba muarada. Kì kenyani, ngan-a ba SPLA, o manø e ngan-a ba muarada. Ngan-a ba muarada, o manø. Ge ca yï ge ki manø ki nyin kinni. Gen ngan ya wïtung men-a ákyel. O ngan-a wïtung men-a ákyel. Kì kenyani, yï ge dhäl-a ka kønyø kì yï gen. Da kuny me cwög ka kunyø yï ge ka ji køny gen. Kwøb møgani. Kì kenyani, ngan-a ba ngäd mänhø mi. Ngan-a man-a man IO mi. O ngan-a man-a SPLA mi. Ka lunyi kwany kinni en a ba ngäd mänhø mi. Gïj men-a ánywøl a gwøgni ba kïdï cøn. Ba kinni ji bëën møg-a ying ngäjji gøn. Ki dhanhø me bënn cyäm-a cing gøn. De ba dhanhø me gwøg, me rum jalni ba yïëy yï gøn. Ca lunyi kwany ba ngäd mänhø mi. O gïj menani ba døøj, wänyi Jwøk ca kwøbbi kenyani, kinni Jøn o ngø ba ákyel kì kelli bang Yëso. Jøn o ngø ba ákyel kì kelli bang Yëso. O Yëso o manø e jal megø me ba jal dwøng mi ókwër kì wangani. Nuti liny-a köbbe ki mänhø ki jalni. Kinni jal-a man jalpwöny men. Jalpwöny mi á. Manø, men nywøl kì yï ba ngäd mänhø mi á. Gïnni nuti gwøg Jøn. O kwøb møgani, ge kääl mal jal cwøl á Nelson Mandela. Ápyëj kì kwøbb-a liny. Ka tyëngni, kinni wun a yøl kawaj. Da gïj men-a dø yï wun. Me ba dwad wøn. Wu dwaddi kinni ji møg-a ba tyëng mänhø møg-a wun, gø lunyi wøn ki kwany e gø ba tyëng mänhø møg-a wøn. Kwøb ni path dyër. Bene gïn-a kwøbbi Nelson Mandela. Ge ba kinni kì wangani, jal Libya bëëd-a manø e kawaj. O en a kedhi tyel gø ke pödhani, be kemi jalni. Tyëng-a man kawaj, pëthi ge møg-a leny ki Nelson Mandela, kinni ceg-a dïngø a kedhi be lwöbø ki ngan-a ba ngäd mänhø mi wøn. A köbbi gïn kì ba bëënø. Ngan män mi ba cuggi ya kwany ba ngan män mi. Kipe min ba møg-a wun ki gøn. Álwäng-a kuny. Kì kenyani, kipe yï lwäng-a kuny. Kipe yï lwäng-a kuny. Keløg män ba kääl wøg ki pyëwí. Yïn a ba ócøl, yïn a ba nyacøl. Keløg män ba kääl wøg ki pyëwí. Mi hizib. Yïn a dø ør Jwøk. Keløg män ba kääl wøg ki pyëwí. Mi hizib. Cøl ba lwäng-a ki køny. Kipe kinni, män meni ba ngø kwøbben. Män meni gïn kwøbben. Kene ji mø kønyi yïn ge ba ji hizib menani. Wë ji ni ge thøøg gen. Yï ko lwäng kuny. Kì bang ka bëëd kene män dø pyëwí. De keløg ko yïëy yïn kì ge ba ji mø cugø køny. Ma wu nga nyodh thyew kene kì yïëy. E bong tyëng män mi nyi bëëd gït a thee. Kì yïëy. Nyi köbb ge kene bong Azdaga Diamond. Bong Ada Diamond. Turabi. Jal-a ákël-a Jwøk. Ge ki jal-a cwøl-a Sadiq al-Mahdi. Keny-a ábëën mïre mi SPLA. Ge bï Juba keny. Ka ge kur-a mïre mi SPLA. E ji møg-a bëëd ge ba tyëng män-a wa. Ya ca yï köbbø kinni keløg yï ba dhanhø mø ba siyasi. Yï ba dhanhø mø yï da hizib. Ji møg-a dwaddi køny. Køny gen. Kipe dhuu meg. Dhanhø men-a ying mal gen anan. Ri wø cugø løg yï gøg gø dhanhø, ba dhanhø ákyel kel ji wun. Óbëë dïngø. Yï ca päddi ken kel gøggi ji mø cyängni. Cyängni. Ka gøggi ni kønyi ji anan. Ji mø kønyi yïn. Anan. Ácäng ngan ying mal gen ba ngan män mi. O ji mø ying piny gø kønyi yï. Men nyodh kene ji mø ni käri tungni yïn. Jamm-a gøggi yïn, jammì ni gen okwøb-a kiberi. Yeb wangí. Yeb wangí, ka yï rum kinni män ba døøj. Jøn, nuti kipe ki mänø ki jang okwer. O ngø jang okwer, jal pwönyi mi gøn o mänø jang okwer menani. Kwøb møgani, oyod yïn kì wänyi mi Jøn 18, kwan mø nyodh thøn, 15 gïti pyär wïda abïryew. Ya köbb-a kene men ba bøl kejji. Wud men nywal-a ki yïn kene men ba bøl kejji. Men ba bøl keny-a kunyi yïn. Men ba bøl keny-a døm ji yïn. Ni ka kunyi bishop. Ayøl, Stephen Nyodho. Jal okwer mi Catholic. Agöög ki yäth, yäth nam. Böd mø agwøg en. E gø gwøg en ka be kinni. Ba mø gør Jwøk. Mø gwøg agwøg men-a ba gwøg gør Jwøk. Anan. Yäth gø møgani. Yäth nam møgani, böd møgani, ge kuny. Ji kääl gen, ji køny gen, ji ma køny en, ji ni gø køny en, a køny en, e ge ba ken ge ba ji mø dwaddi køny, o bøl kenyani, bong dha mø cyäg, o en ni cyäg, yie da böd nam. A köbb en kinni, dwaddi ji ki kenyani, men bøl keny-a kuny en. Men ba bøl keny-a kuny en. O keny-a yeb da yï köbb kinni. Köbb-a köbbi a tini, ken køny ji mø cuggi ki kuny. Mø thuran menani, ki bøl kenyani. Ca cuggi yïn, keløg kønyi yïn. Yï kunyi yï ngäny wø ken dhanhø men-a køny en, ba dhanhø mø køny ji. Køny wun, jalani, køny wun okwer menani, kipe ken dicyäng ca kunyi ki ji. Kipe ken dicyäng, yïëy men-a gwøg en ki ngïny Jwøk, yïëy ni dicyäng køny gø ji, a ji ba køny en kipe kinni, yï ba tyëng ngød jwøng ani, wala yï ba tyëng ngød jwøng ani. Kønyø en, ken kì ji møgani ki dwar køny. Cang ge ba muslimin. Cang en ru yïëy Jwøk, ge ben kedhø Jwøk, ge kedhø yïëyni. Kipe ken pyëw da kuny. So ka köbbi yan kinni, ji møg-a alwäng-a kuny. Køny gen. Ka køny ge yïn, ge ca pödh bøl ge ki kuny. Køny wa ji.